Set. Set, lako. Kemudou kerea vei na bogi ni siga? Man, taci, kila, na bogi ni siga ya, o ratou na lala ya, kila. Baleta ni ratou viavia yalewa, o ratou sega ni kila ni mami vukivuki keimami na yalewa dina. Or they don't know how to care. Kila na sisterhood. O ratou sega ni kila. Kila, taci, o ratou qai biuta tu ga. Ilei. Au sa mai ko. Vakaloloma, taci. Kila, au vodo mai qori na taxi. Shame. O ratou qai sobu koso. And then I had to pay the fare. Shit, shit. Iko kila, au sa lako mai qori, au sara ga mai BMS. Man, au sara ga sa kila ni levu ni lavo tu noqu taga. Au sa wilika ga vaqo, sa mai kaya $4.50. Ka sara levu ni lavo tu noqu taga. Au sa vuki ga mai vaqo vei driver, ka, driver, stop. Kele, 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 driver. Au sa toro $4.50, au sa kaya. Sinda ka mudar ka vei driver. Sa ci, sa ci, oi, na Sa ci au tavi. Au sa toro ga mai ka $4.50, sa soli vei driver. Kila, taci, au sa sobu qori. And to get home, I had to go through the cassava patch. Hey! Kila ko na vitaveka ko tiko via me sira. Kila ko na ko noqu mataqo sa mai kea. Au sa sega ni kila cava mo cakava. Sa. Ui, le. Kila mo baleta na cava. Au lako sara tu ga mai kea, au qai donuya na ratou na mateni. Wow! Le. Na matagunu ira tu sara tu ga vaqo i kea. Kosakosa. Man, ira sa shout, shout, shout tu ga. Oi, au sa vuka tu na yaloqu, au sa vaqo, cava mo na cakava? I need to get home as soon as possible. Oti, qai vacava, taci? Oti ga, au sa lako mai qori, au sa vaqo, man, au mo na lako i vale, but I need to go through this cassava patch to get home. So, kila, mo taubale mai mo ratou kua ni rogoci au. I had to be discreet. Discreet. Discreet, Bunene, that's the word. I had to be D-I-S-creet. Ai, lei. Au sa qai taubale mai vamalua. Kila, ratou na lala qo ratou sa vosavosa ca, kila, ratou sa mateni ca. Mateni kekele ratou. Au sa, ha, ha. Lei. Au sa taubale tu mai qori, taubale, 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 taubale. Kila, taci, qai cava? Taci, qai cava? Au qai butuka dua na taba ni tavioka, qai snap. Ai. Rogo lailai. Rogo levu. Ai, levu, levu. Qai snap na taba ni tavioka qo. O ratou na tagane, ratou qai raici au. Ratou sa raici au, ratou, ma qai tiko na yalewa, dou toboka. Yalewa sara ga iko. Ia, taci, have to. Have to. Have to, Bunene. Kila, ratou sa qai tobo, ratou qai toboki au vaqo. Toboki iko. Taci, au sa vuka na yaloqu. Lei. Ratou sa. Au qai sa, cava ratou qai cakava? Cava? Ratou qai rape taki iko. My gosh, taci, correct for 10 points. Lei. Kila, ratou sa. Rape. Ratou sa rape taki au, ratou sa kama, kama, like, kila, ratou vuki au tu vaqo. Na vuka ni yaloqu. Kila, au sa kaila tu ga. Sega, e taci, rogo lailai qori. Ei, bitch, cava iko na nomuni yalewa rawarawa? Iko na yalewa dredre. Io, Bunti, kevaka o yalewa rawarawa. Yaci vei, yaci vei? Noqu toro sese, yaca noqu qori la sawa. Noqu yalewa dredre, yaca ga e Diromu.